Aku gak lemoh bena. Hok tuo, hok kecik, royak doh kalu pecak baju ko gapo ko balik lah lalunyo. Jadi so kijo pulok kitonyo. Tang nok lipak lah, tang nok basuhnyo keno balik. Kito nok mudoh. Kalu nok jemo, hok betul doh. Kalu nok basuh, hok betul doh. Ha, nok lipak gak mudoh lah. Ni gak kito pulok jadi so kijo, jadi ko payoh lah puloknyo. Olo, ha. Olo, tokleh ko kalu pecak tu balik lalu, tak ko patoh tange. Baso lu royak hok tulo sokmo sokmonyo. Popek, popek, popek. Olo la. Bi, oh Bi. Gedio? Olo, aku gere bena nohnyo. Ima tido lagi. Gedio? Dok, aku nok tanyo. Kito nok buko poso nga gapo hari ni ni? Buko poso nga gedio? Ado, dale peti tu ado gedio? Oh, ike bekok ado, ike bekok. Ike bekok ado? Oh, ike bekok ado. Oh. Seda doh ke? Dok, tido lagi tu. Tido lagi. Ado. Wak ike bekok, ike kakak bekok eh? Oh, kakak bekok. Goreng, goreng tu. Goreng hok tu ah. Kuoh, kuoh. Kuoh putih. Kuoh sayo lemok tu lah. Ah, sayo lemok tu. Oh. Wak apo? Oh, takdok gedio, nok tanyo tu doh, nok buko poso nga gapo tu tanyo, make lauk gapo. Duk, ha, doh nok itu, nok basuh-basuh baju pah ninyo. Pade so menu tu yo. Oh, pade so menu tu yo, takuknyo bazir wak banyok-banyoknyo. Tok bazir doh. Lepah tu ni ah, wak air kopi go tu, air kopi him nga her tu. Ke habih doh. Eh, baru sapa, bia doh, baru sapa tadi. Ah, ha, takpo, nok sejuk kat mano? Wak hok sejuk lah. Wak hok sejuk? Wak hok sejuk. Oh, doh molek nok buko poso ke muko buleh tamboh tenago, ha, minum kopi tu nyo. Iyolah, wak hok tu baru sapa ko, bia doh tadi tu. Oh, doh tak apo. Doh tak apo, Abi nok gi baza dulu. Kul 6.30 ni cari kuih dulu. Eh? Oh, doh tak apo. Eh, nati dulu. Jadi pulok. Bi tok seru ko ado kemucuk tu atah belake tu? Kemucuk? Ha. Mano ado? Ado, mari mi cabuk. Alik mano? Ado, pak mai sini nok cabuk. Alik mano? Oh, ado, bia mi cabuk tapi takdok itunyo. Ha, mai dekak ko ni ke sikik. Ado ko? Oh, holo, holo, holo. Bi tok seru gata ko? Takdok. Mari ko ni sikik. Oh, aloh lah. Oh, takdok doh. Takdok doh. Tok seru gata ko? Takdok pulok. Oh, aloh lah. Takdok doh, gi lah. Takdok doh. Ado pak ya ko? Ado pak ya, takdok doh. Tak ado. Oh, kosong doh, takdok doh. Doh apo? Takdok kiro gapo-gapo. Takdok, beli lah kuih-kuih ko gapo ko.